Ka te kapa tue na. Ni kapa. Ni kapa tue. Ka ito we. Skywalk. Ni na ha ka. Ni kapa. Hai ka koa le. Haina ka meter, feet, 500 feet, 400, 500 feet. Ku. Hapai ne skywalk. Ni na ha ka koa le. 15 feet chang o. Ha, hina koa le. Se 30 feet. Na ka. Hai na ka ho lu ti le da. Hai ka su le. Phone dele tu le pie sü no. Mo na ka ho mi de lu tu lo na ne kai ba. Mo de ha, mo ye, mo ye. Hello, lu mo na de. Sü le. Ha? Wa ya ma thai ko wa le. Hello, re pe na photo pu le, hello, re le. Ai, kui de, kui de. Na, ta, wa de, da. Na ka, ai. Ngui, ti, na, ngui, na. Cho tao ku lai se ti la, tai pi ti la. Thong kole pa kosa. Mo, iko de ko kala. Hello. Hello. Iko mi hete.